اساں ہیں سرائیکی، راہندے پئے ہیں اسلام آباد۔ ساݙے ارد گرد پٹھاݨ وی راہندے پئے ہن، بلوچ وی راہندے پئے ہن، پنجابی وی راہندے پئے ہن، ہزارے وی راہندے پئے ہن، مری وی راہندے پئے ہن، سارے راہندے پئے ہن۔ ہک شے میں نوٹ کیتے، میکوں بڑی پسند آئی ہے۔ پٹھاݨیں دی تاں میں ہک عادت ݙٹھی ہے کہ اگر ہک تنگ ہوسی، سارے پٹھاݨ کوں سپورٹ کریندن، توں اتے تھی آ۔ ایویں پنجابی ہن، سپورٹ کریندن، اتے تھی آ۔ اوویں تاں اساں سارے پاکستانی ہوں، لیکن حقیقت ہے ہر کوئی اپݨی قومیت کوں پسند کریندے۔ پنجابی پنجابی کوں سپورٹ کریندے، پٹھاݨ پٹھاݨ کوں سپورٹ کریسی، مری آلے مری کوں سپورٹ کریسن، ہزارے ہزارے کوں سپورٹ کریسن، بلوچ بلوچیں کوں سپورٹ کریسن۔ واحد اساں ہیں سرائیکی، نہ خود اڳتے تھیسوں، نہ ݙوجھے کوں تھیوݨ ݙیسوں۔ اساں اتنا مہمان نواز لوگ ہسے، اتنا چنڳے ہیں، اتنا مٹھے ہیں، اتنا فرمانبردار ہیں، اتنا وفادار ہیں، اساں یاریں دے یار ہیں۔ لیکن اے خامی ساݙے اندر پاتی ویندی ہے۔ کیوں پاتی ویندی ہے، ایہا میکوں سمجھ نہیں آندی۔ سردار صاحب، ایہا میکوں انہاں دی ڳالھ سمجھ نہیں آندی سرائیکیں دی، کہ ہر شے پسند کریسن، ہر شے اچ سونے ورڳے چنڳے ہن۔ سرائیکی قوم جہی دنیا اچ کوئی قوم کائنی، اے عربیں کنے اتے ہن۔ لیکن ایں کم وچ اے ساریاں کوں پچھوں چھوڑی ودن۔ کیڑھے کوں؟ اپݨے کوں اڳتے نہیں تھیوݨ ݙیݨا، لتاں چھکݨیاں۔ کوئی ڈاکٹر ہے تاں آکھسن اے اتھوں تلے لہے، کوئی انسپکٹر ہے تاں آکھسن اے اتھوں تلے لہے، کوئی وکیل ہے۔ مطلب، اپݨے سرائیکی وسیب دا کوئی بندہ انہیں کوں چٹے کپڑے پاتا ہویا نہیں بھاندا، پراڈو تے چڑھیا ہویا نہیں بھاندا، کار تے چڑھیا ہویا نہیں بھاندا۔ سڑسن، حسد کریسن، حسد کر کر مرسن، کڑھسن۔ او بندہ کڑھدا ودا ہوندا، کڑھسن بھئی اے ایویں کیوں چڑھیا ودے؟ ریس نہ کریسن کہ اساں وی ہندے آلی کار بݨوں۔ اے ایجھا ترکا ہے، ریس نہ کریسی، کڑھسن، اساں وی کروں۔ میں چنڳے بھلے بندے ݙٹھن، کجھ میݙے نال ہی ہن، اپݨے دوستیں نال ہی ݙیدھاں کہ ماشاءاللہ میݙے دوست ٻہوں اچھا کم کریندے پن، ٻہوں اچھا کم کریندے پن، اچھی جگہ تے ہن، اچھیں پوسٹیں تے ہن، ناں روشن کیتے ودن۔ لیکن جیڑھے انہاں دے چاہݨ والے ہن، سارے کہ بس میں کیا آکھاں، موٹا سوتر ہے۔ رات ݙینہ انہاں دے قصیدے پڑھسن۔ اچھا، انہاں دے پیو ݙاݙے نئیں ہن، اے اپݨے آپ کوں کوئی شے سمجھدے، او ہی ہن۔ اے ڈاکٹر ہے، اے لٹی پٹی پئے، اے فلاݨا ہے، اے فلاݨا۔ ݙیکھو، ہک ڈاکٹر ہے، اوندی مرضی او 5000 فیس گھنے، اوندی مرضی او 20000 گھنے، اوندی مرضی او 200 گھنے۔ جیڑھا مریض اوندے کنے مطمئن تھیسی تے اوندے کنے ونڄ کے ہتھ ݙکھیسی۔ ساکوں اپݨے وسیب کوں سپورٹ کرݨا چاہیدا۔ ہݨ میں اتھاں اسلام آباد اچ ہاں، میݙی کوشش ہوندی ہے کہ کوئی سرائیکی اتھاں، اچھا، ہک ݙکھ اے تھیندے، ساݙے جتنا سرائیکی وی ہن اتھاں، کوئی وݙے عہدے تے کائنی، سارے مزدوری اچ ودن۔ اور میݙا دل ݙکھدے۔ میں تے یار، مطلب، ساݙا جیڑھا قوم ہے، قبیلہ ہے سرائیکی، اساں صرف اے محنت مزدوری واسطے بݨے ہوئے ہیں؟ یا گول گپے پوشی واسطے بݨے ہوئے ہیں؟ یار، اساݙے اندر وی سرداری ہے، اساں وی خان ہیں، اساں وی محنتی ہیں، اساں وی قابل ہیں۔ کیڑا کیا ہے ساکوں؟ ساکوں مرض کیا ہے؟ ساکوں مرض اے ہے کہ اساں اپݨے بندے کوں سپورٹ نسے کریندے۔ اچھا، سپورٹ چھوڑو، جیڑھے ساݙے اتے تھیندن، انہیں دیاں اساں ڄنگھاں چھکیندے ہیں۔ اے ٻہوں وݙی خامی ہے، جبکہ پوری دنیا اچ ایں کائنی، پوری دنیا اچ اے ہے۔ میں ہݨ مہاجریں اچ ݙٹھے میں، پنجابیں ݙٹھے میں، ہک اگر بھرا گوشت دی ریڑھی لئی ٻیٹھے، نال او اپݨے کزن ملیر کوں سبزی دی لا ݙیسی، اوندے نال او پرے اپݨے دودھ دہی دی لا ݙیسی۔ ساݙا جیڑھا لئی ٻیٹھا ہوسی، او کوشش کریسی میݙے نیڑے نیڑے تک میݙے علاقے دا کوئی بندہ نہ ہووے، یا میݙا کوئی سرائیکی میݙے ارد گرد نہ ہووے۔ اگر ہوسی تاں اوندے خلاف سازشاں کریسی، اے ناکام تھیوے، سائیڈ تے تھیوے، اے تھیوے، او تھیوے۔ میں اے ڳالھ سوچیندا ٻیٹھا میں، سردار صاحب کنے میں پچھے میں بھئی اے کیا مسئلہ ہے؟ انہیں آکھے، انہیں تے ݙو ترائے مندے چھک ݙتے۔ آکھن اے فلاݨے ہن، اے بیوب ہن، اے عقل کوں ہتھ نہیں مریندے، پیدل ہن عقل کنے۔ میں سوچیندا ٻیٹھا بھئی یار کیوں؟ میݙا تہاݙے کنے ایہو سوال ہے کہ اساں اپݨے وسیب دے کہیں بندے کوں اچا تھیندا کیوں نسے ݙیہدے؟ یا اوندی تعریف کیوں نسے کریندے؟ ہک میں مثال ݙیساں، اساں جݙاں وی مثال ݙیندے ہیں نا اپݨے سرائیکی وسیب وچ، لاہور دا فلاݨا ڈاکٹر، لاہور دا فلاݨا پروفیسر، لاہور دا فلاݨا فری لانسر۔ ساݙے علاقے اچ کائنی، ساݙے سرائیکی وسیب دے کائنی، ساݙے ملتان دے کائنی، رحیم یار خان دے کائنی، بہاول پور دے کائنی، دیرے دے کائنی؟ کیوں کائنی؟ ہن۔ اساں انہیں دا ناں کیوں نسے گھندے؟ اساں انہیں دیاں مثالاں کیوں نسے ݙیندے؟ اساں پرائیں دیاں مثالاں ݙیندے ہیں، پرائیں دیاں۔ تے میکوں بڑا، میں مطلب قومیت لور ہاں، مطلب میں سرائیکی لور ہاں۔ پہلے نمبر تے سرائیکی ہاں، ݙوجھے نمبر تے پاکستانی۔ کیونکہ میں سرائیکی اچ ڄمیا تے ولا میں پاکستان اچ آیاں۔ میں سرائیکی ہاں، میکوں اپݨی زبان نال، مادری لینگویج نال پیار ہے۔ میکوں اپݨے کلچر نال، ثقافت نال، سادگی نال پیار ہے۔ میکوں ایں پٹکے نال پیار ہے، ایں موچی آلی جتی نال پیار ہے، ایں چپلی کنارے نال پیار ہے۔ کیوں؟ چھوٹے جیہاں سے وݙے تھئے ہیں، اے تکدے تھئے ہیں، اے چیزاں ساکوں ہضم کرن۔ ٹروزر پاتے ٻیٹھاں، پینٹ پاتے ٻیٹھاں، شرٹ پاتے ٻیٹھاں، جتی پاتے ٻیٹھاں، لیکن ایندے اچ میں پرایا لڳداں۔ اے جیڑھا لباس ہے نا، ایندے اچ میکوں اپݨا پن محسوس تھیندے کہ میں اپݨے، مطلب، خون نے سکون ملدے۔ تے ٻنہیں کوں غیرت کیوں نہیں آندی؟ میݙا ایہو تقاضا ہئی میں کہ اڄ تہاݙے نال ڈسکس کراں۔ ہکویں ماہ رمضان خیر نال گزر ڳئے کہ اساں نیت کیوں نسے کریندے کہ اساں پاکستان کوں تاں پروموٹ کریسوں، اساں اپݨے سرائیکیاں کوں پروموٹ کیوں نسے کریندے؟ اپݨے سرائیکیاں کوں کیوں نسے کریندے؟ میکوں کئی دفعہ اے افسوس ہے، میں اتھے اسلام آباد ابا جی ڳیا نا، ہکڑو دفتر ہے۔ انہاں پچھیا، "جی کیا؟" میں ݙسے۔ میں، انہاں کوں پتہ ہی کائنا، انہاں آکھیا، "سرائیکی؟ اے کیڑھی لینگویج ہے؟ کیا ہوندا ہے؟" میں ولا انہاں کوں مثالاں ݙتیاں، میں فلاݨا، فلاݨا، فلاݨا۔ انہاں آکھیا، "اچھا، اچھا، اچھا، ٹھیک ہے۔" مطلب اتنا وی کیوں؟ اساں اتنا وݙے ہیں کہ ساݙا پورا اپݨا ہک صوبہ ہے سرائیکستان۔ ساکوں ملدا نہیں، ہک الڳ ڳالھ ہے، ساکوں لارے تے لے کھڑے۔ صوبہ تاں ہے نا ساݙا سرائیکستان۔ ولا ساکوں آئیڈینٹٹی کیوں نہیں ملدی؟ ساکوں پہچان کیوں نہیں ملدی؟ پرائے تاں جݙݨ ݙیسن، ساݙے اپݨیاں کوں کیہاں کیڑا ہے، انہاں کوں کیڑھی چل ہے، اے ساکوں کیوں برداشت نہیں کرن؟ میں خوش تھیاں، سعودی عرب وچ میکوں ݙو ترے پاکستانی ملین، باقی سارے لیبر وچ ہن۔ ݙو ترے پاکستانی ملین، ہیرے ہن، شہزادے، ہک تاں میݙے پکے گھلویں دا ہئی، ہک خان گڑھ دا ہئی، ہک رحیم یار خان دا ہئی۔ شہزادے اتھاں ہی ونڄ کے عربیں دے اتے راج کریندے کھڑن، افسر ہن۔ راج کریندے ودن، تونسے دے ہن، راج کریندے ودن، باقی سارے مارکا لیبر وچ ودن۔ اتھاں دے چند ہک بندے ݙسدن جیڑھے اتے آئے ودن، باقی سارے لیبر وچ۔ مین مسئلہ کیا ہے؟ ڈھنگا۔ ایہو کم کرو، اے جیڑھا ڈھنگا چاتی ودے وے نا، اے ڈھنگا تساں چاتی ودے وے، اے ڈھنگا ٻدھیندا ہوندا منجھ کوں، منجھ کوں مریندے نا سئیں۔ یا گاں کوں مریندے۔ ٻکریاں کوں کائنی مریندا ہوندا، نہ ہرن کوں مریندے، نہ شیر کوں مریندے۔ تساں اے ڈھنگا چاتی ودے وے، ڳالھیں دا، بہتان دا، کیچڑ دا، گند دا، اے تساں اپݨے جیڑھے تہاݙے وسیب دے شیر ہن، جیڑھے علاقے واسطے کشالا کریندے ودے، تساں انہاں کوں ڈھنگا مریندے ودے وے۔ میں ایہو میسج ݙیساں کہ تھوڑی جہیں شرم، تھوڑی جہیں شرم۔ اپݨے کوں برا آکھݨ کنے پہلے پرائے کوں ݙیکھو، ولا اپݨے دی قدر کرو۔ ساݙے سرائیکے تے اتنا مثال بݨیا ہے کہ میاں کجھ ہووے، اپݨے اپݨے ہوندن، مار کے چھاں تے تاں سٹیندن۔ مطلب ساݙی سرائیکی اچ اتنا اپݨے نال محبت ہے، لیکن ولا وی اپݨے دا لتاں چھکیندن۔ ہک وݙے کیا آکھاں، ابا میݙا دل آہدے انہاں کوں مندے کڈھ ݙیواں۔ تساں ٻیٹھے وے، نہ تاں میں انہاں کوں کڈھ ݙیواں کہ شرم نہیں آندی تہاکوں؟ تہاکوں چاہیدا ہے تساں معاشرے اچ اہم کردار ادا کرو۔ جیڑھا ڈاکٹر ہے، او اپݨی فیلڈ اچ کم کرے، جیڑھا وکیل ہے، او اپݨی فیلڈ اچ کم کرے، پروفیسر اپݨی فیلڈ اچ کم کرے، پولیس والا اپݨی فیلڈ اچ کم کرے، فری لانسر اپݨی فیلڈ اچ کم کرے۔ علاقے کوں اتے گھن کے آؤ۔ ہکو پکڑی کھڑے وے بھئی سارے علاقے اچ کہی، تغاری، محنت، مزدوری، اے اساں سرائیکی ہیں، اے ساݙی سرائیکیں دی پہچان نہیں۔ اساں سرائیکی مہمان نواز ہیں، مٹھے ہیں، سوہݨے ہیں، خدمت گزار ہیں، عاجز ہیں، سردار ہیں۔ مزدور نسے، سردار ہیں، سرائیکی سردار ہیں۔ جیڑھا سردار لفظ ہے نا، اوہی سر کنے نکلدے، جیڑھا سرائیکی بݨدے۔ ایہا تہاکوں کیڑھا مثال ہے؟ خیر، جیڑھے میݙے نال اتفاق کریندے وے، کمنٹ اچ لازمی ݙسیسو۔ جیڑھے اختلاف رائے رکھیندے وے، کمنٹ اچ لازمی ݙسیسو۔ اللہ دا واسطہ وے، لازمی ݙسو تاکہ میکوں پتہ لڳے، میݙے اندر دا جیڑھا غبار ہے نا، او گھٹ تھیوے، غلط فہمی دور تھیوے۔ وسدے رہو، اپݨی دعاواں یاد رکھیسو۔ میݙے سردار صاحب واسطے دعا کریسو، اللہ پاک تہاݙے سردار کوں سلامت رکھے۔ جزاک اللہ۔